Na wa o. Na herbalist house I dey see motor. Ah, see house o. Yeah. Ah! Assurance, come back, come back. Assurance, come back. I talk am, I must kill am. Okay, herbalist wey get this thing, I know say na person you kill wey dey take buy this motor. I know say na person you kill take build this house. You go kill am for me. My God. Hey, Baba dey see so now. Hey, Baba. Hey, they no dey wear slippers enter my, put my shoe. Baba, dance, dance. Before you enter, dance o. Before you enter, dance o. Yes, before you enter, dance o. Mumu no too much. I no know you be original Baba. Yes. Dance o. Hey, another dance o. Another dance o. Yeah. Hey, Baba. I get joy. I get joy. I see your motor, I come. I see your motor. I get joy, Baba. Baba. Baba, sit down, sit down, Baba. Baba, sit down, sit down, sit down, sit down. Sit down. Baba. Baba, sit down. Baba, sit down now. Oh, Baba, sit down. Matter wey carry me come serious o. That your matter, eh, you no go serious. Yeah, I know. You no go, that your matter no go serious. You take herbalist. You follow me dance. Who tell you make you dance for my shrine? Ah, ah. Baba, you say make I dance now. Baba, no be me you talk to. Baba, okay, Baba, Baba. I follow the spirit of people. Will you keep quiet? Wey dey follow me, say make dem celebrate with me. Before they dance, just pour something. Wetin you come do? Baba, na one idiot o. I borrow am money o. Make him pay me back. The guy tell me say me I go see. Chai! Go ask am for the money o. I borrow 150 naira. Wey be say you, ah, how much? Think say e dey right. 150 naira. The guy just come meet me. Me as a good person, he say okay, see him girlfriend don come o. Say make I give am money wey him go take buy miscellaneous. You know, na buy bread and mineral for him girlfriend. Me, wey be say me na better person, I chook hand for pocket. I no argue. I give am 150 naira. Will you keep quiet? Make he take buy am. I wan go ask am, he dey tell me say me I go see. Na him person come direct me, say get one strong papa wey dey this campus, say make I come here. So I go see. Now I just dey buy, I see motor, I just say yes. This motor wey I see so na person you kill, wey dey take buy this motor for you. This house wey I dey see so, I know say na another person you kill, wey dey take build this house. But now I say I no dey just see, na make me dey happy. I wan. So are you come here now? Give me something. Make I kill person for you because of 150. Give me something, make I kill am. 150 naira. Sharp sharp, Baba, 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 abeg. Before I know say him now don go another palace, please. Baba, Baba, give me o, Baba, give me something o. Ah, Baba. Guy, no be let me talk am. Our mumu no too much. Baba o. Magic am, magic am. Baba, magic am. Our mumu no too much. If you chop am, kill yourself na, you know. Okay. Ah, wetin happen? As you dey go so, if you reach where the boy dey, blow am. E don finish? E don finish? Baba, e don finish? Baba, Baba, me, as I dey so, if e no work, Baba, if I enter street, go bad boys, go here, Baba, this your shrine, dem go burn am, this shrine, dem go burn am. If this thing no work, Baba, you no know me o. See, look me, look me well well, Baba. See me, I dey game o. Make e no work. Dey use me play. You dey use me play. You come our shrine, dey shout for me anyhow. You still come follow me dance. Me no worry. Oh, no, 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 no. I don kill myself o. How go I take give this guy medicine? I don go lick am. Help me now, Jesus, help me. Save my soul, save my soul, save my soul. I want to fight. I want to fight. Jesus, help me.